بسیمہ میں پٹرول بحران شدت اختیار کر گیا ہے۔ ایرانی پٹرول کی عدم دستیابی کے باعث شہری، ٹرانسپورٹرز اور تاجر شدید مشکلات سے دوچار ہیں۔ عوام کا الزام ہے کہ بعض عناصر ذخیرہ اندوزی کر کے پٹرول مہنگے داموں فروخت کر رہے ہیں، جبکہ پرائس کنٹرول کمیٹی صورتحال پر مؤثر کنٹرول کرنے میں ناکام دکھائی دے رہی ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ وخت آ معلوم ء کہ نن بسیمہ نا شہر نا تہٹی موجود ان، پٹرول نا فل بحران جوڑ کننگانے، دو اٹ مصنوعی بحران۔ عوام انتہائی شدید مشکلات آن تیٹی دوچار مسنے اور نم خنرے پٹرول پمپس آتے بند کرینو، تو دکان تے بند کرینو، پٹرول حتیٰ کہ موجود ء لیکن پٹرول ء مصنوعی مطلب تنگ اسٹاک کرینو تاکہ مصنوعی اسہ تینا جند نا حساب آ اسہ نرخ نامہ اس جوڑ کیر۔ مچا گاڑی والاک پریشان ء، عوام پریشان ء، لیکن انتظامیہ ہچو، یعنی ہچو دے پرواہ اف کہ عوام نا انت حالت ء۔ نن گزارش کین انتظامیہ آن کہ دانا زیہا نظر ثانی کے۔ جی بالکل، بسیمہ ٹی پٹرول نا ہچو بحران اس۔ دا جان بوجھ کر پمپ والاک اسٹاک کننگ ٹی ء۔ بسیمہ ہمو واحد انگا جاگہ ء ہرانا تھرو مطلب بلوچستان نا مختلف جاگہ غاتا پٹرول سپلائی مریک۔ دا روٹ آن ہلیس تہ خضدار، وڈھ، بیلہ، اوتھل اسکا کائک اور دا روٹ ایلو روٹ ٹی ہلیس تہ تقریباً سوراب، قلات، منگچر، کھڈکوچہ، مستونگ اسکان داکا کائک، لیکن پین ہچو جاگہ سے آ بحران اف۔ واحد انگا جاگہ بسیمہ ء ہراٹی پٹرول نا جان بوجھ کر بحران کننگ ٹی ء۔ انتئے کہ دا ایران اور امریکہ والا ہرا جنگ ء اونا فائدہ ء ہرفنگ ٹی ء، اسٹاک کننگ ٹی ء، اوفتے ہندا لگنگ ء کہ جنگ مرو، اینگان پٹرول کمی مرو، نن دا قیمت آتے بڑھائفین، مخلوق ایتین، مخلوق ء جان بوجھ کر پریشان کننگ ٹی ء۔ مروچی ادا پٹرول ء بارہ ء گپ بوگا ان، پٹرول ء وجہ ادا پرچہ کہ مین روٹ بسیمہ ء، تیوکو بلوچستان اور منی خیال ء شام ادا پٹرول رسیتے، لیکن ہمے بدقسمتی ادا پٹرول ء ذخیرہ اندوزی کنگایاں، ریٹ آنی خاطر ء مروچی 500 روپیہ تا پٹرول بہا بوتا، لیکن ہمے انتظامیہ اسسٹنٹ کمشنر ء غفلت ء وجہ کہ پرچہ کہ آ بازار ء ہچ وزٹ نہ کنگائیں، بازار تہ نہ ء، نہ پٹرول والا یار سوج کان، نہ پمپ والا یار، بھئی شما پرچہ اوڑ کنگاؤ۔ شہریوں، تاجروں اور ٹرانسپورٹرز نے ضلع انتظامیہ اور پرائس کنٹرول کمیٹی سے مطالبہ کیا ہے کہ پٹرول کی مصنوعی قلت کا فوری نوٹس لیا جائے، ذخیرہ اندوزوں اور ناجائز منافع خوروں کے خلاف کارروائی کی جائے اور عوام کو مناسب نرخوں پر پٹرول کی فراہمی یقینی بنائی جائے۔ وش نیوز، بسیمہ۔